Тухакинюн эхэкэ. Умна тухаки хокторондуливи хуктыденэ, дэрэ дэрэви эхэкэвэ бакалдыча. Эхэкэвэ ичэхэ, сердиви элитала сербиличиденэ, эхалдиви бултэс-бултэс ичэлиденэ сокачилкакутча. Эхэкэ! Би со бэе бихим, бикун умун нимэркун кэрукэнмэн кэр некэвкэниӈнэм. Эхэкэ нуӈанман сот муланчагачин ичэттэ, аракукан гунчэ. Бикикун бими дянми ачмуланман чимхинчавканиӈнам. Тара нюдукэн аннамат угучукта дерэ. Сивин дугунви хуӈту велнилду аникэл инэвун тэлдэнтын. Минэ ая тылини, кэчэски ая бэедыт гиркудекал. Тартыдадук тухаки эвки соката оча, ходикакутча.